Var mı nicä insan çalsın Allahtan? Ama siz çalêrsınız bendän. Deyeceniz: ne çalêrız biz sendän? Malahiya kiyadı, üçüncü baş, sekizinci er. Allah çaarardı çıfıtları dooru yola hem pişmannaa. Ama onnar istämäzdi annamaa kendi kabaatını hem şaşardılar buna. O zaman Allah açık söledi onnara: siz çalêrsınız bendän, açan getirmeersiniz onuncu payı kazandıınızdan hem kurbannarı getirmeersiniz. Kitayda evelki vakıtlarda bir adam yollanmış panayıra. İpindä asılıymış edi gümüş. O vakıtlar Kitay paralarında varmış delik, angısından onnarı geçirärmişlär ipä. Gördüünän fukaarä adamı, angısı dilenärmiş, onun canı acımış da vermiş edi gümüştän altı tanesini dileniciyä. O kadar ki, bu fukaarä şükür etmämiş, ama yaklaşıp geerdän bu ii adama çalmış ondan edinci parayı da. Ya ne fena adamı, deyeciz biz. Dooru deyeciz. Ama maana bularkan bu adama, biz daava kesmeeriz mi kendi-kendimizä dä? Allah verdi bizä altı gün işlemää, edinciyi verdi dinnenelim deyni hem methedelim deyni saabi Allahı. Ama çok kerä o edinci günü onu da çalêrız kendi işlerimizä deyni. Allah yarattı bizi kendinä işçi bu erdä. O isteer işimizdän bir payı almaa kendinä. Ama o payı da biz çalêrız, Allaha hiçbir şey brakmayıp. Hiçbir inancı hristian adam yok nicä desin, ani o sesleer Allahı, hem yok nicä beklesin ii sözlenmäk, taa o vermeyincä Allaha onu, ne sayılêr Allahın. Taa çeketmeyincä bütünnä canınnan hem havezlinnän izmet etmää Allaha, kendi parasınnan da, varlıınnan da, vakıdınnan da. Hristiannıın istoriyasında taa yoktu bir dä olay, ani inancı insan kaybetsin ondan, ki pek cömert Allahın işindä. Ama var çok olaylar, açan insannar ruhça hem varlıklarında bankrot kalardılar, zerä brakılardılar izmettän Allaha. Bugünkü nasaat: çalmayın Allahtan onun payını.